Naliang yong nga kamwa chnong yong Khanduli. Kamwa ong secretary yong ka dorbar chnong ini, wa kamwa tæ em jingklam yasuk di parok Karbi, wa i ki nongyalam yong chnong Khanduli. Dap le assessment, wa kata ka jingklam ni Khanduli man wa successful. Kar kam tæ man, wa yoh i kattu katni, mana dep i yaklam tu sngi, yoh i kattu katni lang ba ka social media, wa yoh em wi no guru, yoh thoh khubor wa ka jingthoh khubor i u man, khlem da pyntip chwa u, ya i kam ki nongchnong man ko bakla. Kar kam tæ i naliang ki nongyalam yong ka chnong, i kam ki nongyalam yong ka chnong Khanduli, i mi pdiang le, ya ki wan ki nongthoh khubor khamtam na outside, man mi pdiang. Kar kam tæ man i ni ka sngi, i pynpaw le ji saw si khamtam, ya i kam ki nongchnong, mara yoh ki tu ka khubor, ka tu ka khubor ka mi ki ha ka tu ni ka, wa ka nya ka pa tæ ka mi ki, i liang ka chnong Khanduli, pyrchah jur i ya ka tu ka jingthoh khubor ki, khlem da tip tikna ki, wa ka i ya rai ki ha ka tu ka sngi. Wei na ki nongyalam jong ka shnong Khanduli, ngi pynpaw ka jingsngew, ka jingsngew, u blei u la ai ka lad hadien slem. Kaba la ban ong ka long kane issue ka ba ngi la don ka jingpom sngewthuh jingmut hapdeng ki para jaitbynriew, khamtam ka shnong Khanduli, bad kiwei pat ki paralok jaitbynriew na ka jaitbynriew Karbi. Don ka jingpom sngewthuh jingmut la shisnem, shisnem tam i, hynrei kane ka sien ka ba ngi sngewtynnat pat ka long ba ha ka 16 tarik ngi la wan cha ka jingsngewthuh jingmut, ha ka ba baroh arliang ngi la don da ka juh ka rai ka ba ngi la sort kut ya baroh kita ki issue, khlem da ñiew lane khlem da kdew ya ka jingbakla. Ngi dei, dei baroh ki wan da ka, ngi la ban ong ka long ba shisha namar ba ka la don ka jingsuk hapdeng jong ngi bad ki nongyalam jong ki paralok Karbi ni stei. Bad kane ka jingmih nangne ka long ba nangne shakhmat kam don shuh kata ka jingpeit khmat para ngi, kam don shuh kata ka jingya ñiew shiliang, ka jingya wah i ka dei ka ba la jia, ba la jia ba la dep. Hynrei nangne shakhmat ki para nongshong shnong ki ba dei na ka jaitbynriew Karbi ruh ki la ban ya lait lut cha ka thaiñ ka jong ngi, bad ki para jaitbynriew ka jong ngi ruh ki la ban dep ka triang ka jong ngi ki snem ki ba dep. Khlem da don ka jingpynthut ne ka jingpynwit nangno nangno. Bad kata ka rai ka ba ngi rai ha ka sngi ka long ba lada don mano mano ba pynthut, ki paralok Karbi na kata ka sait ki don ki ban ya kit khlieh ha ka ban yarap lem, lada don ki no ki no ki nongshim kabu na ka liang jong ngi ruh, ngi kloi ban, ngi la don da kawei ka rai ka long ban ngi ngin ya kit khlieh lem ya kum kita. Kata ka long na ka liang jong ngi kum ki nongyalam shnong. To nga kamwa chnong yong Khanduli. Ka dei yoh i jingklam na u secretary ka dorbar chnong itu, khamtam i batai wi ha i to ka jingchem yong i Karbi ha Khanduli. Man ka jingchem itu si man successful ko, man ko best. Naliang yong nga kamwa chnong. Mynta ini wa yoh iwa em kattu katni ki nongthoh khubor. Khamtam ya to, ha ka chnong ka thaw yong i. Tæ liang yong i pyrchah i ya ka jingthoh khubor kamtu. Man i liang ka chnong song song, ngi u pdiang ya ka jingthoh khubor ki. Ni ba kim chu i ka ya ka jingyaklam yong i. Ha ka tu 16 tarik. I ni ka sngi wan mynta iwa i. I wan wan ngi comment yong na bar. I ni liang yong ka chnong i. Man pdiang. Kar kam tæ i prem de ya ka jingthoh khubor yong i kamtu. Khlem da tip i ka ya ka jingyaklam yong i.